မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ထိုင်မႃးတွၼ်ႈ သွၼ်လိၵ်ႈတႆး ၸဵဝ်းမေႃဝႆး 71 ၶႃႈၼေႃႈ၊ တူဝ်ၽႅတ်းသဵင်ၶၢတ်ႇ တႃႉၽႅတ်းၶႃႈ။ တွၼ်ႈၼႆႉ တေၽႅဝ်မႃးတွၼ်ႈ ၵႃႉတိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႉတိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်းၼႆႉ ၵႃႉတိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၵုတ်၊ ၵႃႉတိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ၵုတ်ႇ၊ ၵႃႉတိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၵုတ်ႈ၊ ၵႃႉတိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၵုတ်း၊ ၵႃႉတိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၵုတ်ႉ၊ ၵႃႉတိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၵုတ်ႊ။ ၵုတ် ၵုတ်ႇ ၵုတ်ႈ ၵုတ်း ၵုတ်ႉ ၵုတ်ႊ။ ၶႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၶုတ်၊ ၶႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ၶုတ်ႇ၊ ၶႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၶုတ်ႈ၊ ၶႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၶုတ်း၊ ၶႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၶုတ်ႉ၊ ၶႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၶုတ်ႊ။ ၶုတ် ၶုတ်ႇ ၶုတ်ႈ ၶုတ်း ၶုတ်ႉ ၶုတ်ႊ။ ငႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ငုတ်၊ ငႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ငုတ်ႇ၊ ငႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ငုတ်ႈ၊ ငႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ငုတ်း၊ ငႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ငုတ်ႉ၊ ငႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ငုတ်ႊ။ ငုတ် ငုတ်ႇ ငုတ်ႈ ငုတ်း ငုတ်ႉ ငုတ်ႊ။ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸုတ်၊ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ၸုတ်ႇ၊ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၸုတ်ႈ၊ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၸုတ်း၊ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၸုတ်ႉ၊ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၸုတ်ႊ။ ၸုတ် ၸုတ်ႇ ၸုတ်ႈ ၸုတ်း ၸုတ်ႉ ၸုတ်ႊ။ ယဝ်ႉ သႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း သုတ်၊ ၺႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၺုတ်၊ တႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း တုတ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈလွင်ႈဝႃႈ ဢရိဝႃႇ တူဝ်ဢၶႃႈ၊ ၶၢမ်ႈမႃးၽႅဝ်တူဝ်ဢၶႃႈၼႆႉ။ ဢႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ဢုတ်၊ ဢႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ဢုတ်ႇ၊ ဢႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ဢုတ်ႈ၊ ဢႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ဢုတ်း၊ ဢႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ဢုတ်ႉ၊ ဢႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ဢုတ်ႊ။ ဢုတ် ဢုတ်ႇ ဢုတ်ႈ ဢုတ်း ဢုတ်ႉ ဢုတ်ႊ ၼႆၶႃႈ။ ၶႅပ်းႁၢင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈ ၸုတ်ႇၾႆးၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ဢၼ်ၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ၽဝ်ၾႆးၼႆၶႃႈ၊ ၸုတ်ႇၾႆးၼႆၶႃႈ။ ၸုတ်ႇၼႆႉ ႁဵတ်းႁိုဝ် လေႃးတူဝ်မၼ်းၼႆႉ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ၸုတ်ႇ ၼႆႉ တေပဵၼ်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ၸုတ်ႇ။ ပေႃးၼၼ် တွၼ်ႈၽိုၵ်းလူမၼ်း မႃးဝႃႈတူၺ်း တွၼ်ႈၽိုၵ်းလူမၼ်း ၸွမ်းၵၼ်။ လႃႉ တိုတ်ႉၼႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ လုၼ်ႈ၊ ၽႃႉ တိုတ်ႉတၢင်ႇၼႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၽိုၼ်း၊ လုၼ်ႈၽိုၼ်း၊ မႃႉ ၵႆႇၶိုၼ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ မႆႉ၊ လုၼ်ႈၽိုၼ်းမႆႉ။ ၵႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ၵုတ်ႇ၊ လုၼ်ႈၽိုၼ်းမႆႉၵုတ်ႇ။ ၽႃႉ ၼႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၽၼ်း၊ တႃႉ ႁွႆႈ ၼႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ တွၼ်ႈ၊ ၽၼ်းတွၼ်ႈ။ ႁႃႉ တၢင်ႇ တႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ႁဵတ်း၊ ၽၼ်းတွၼ်ႈႁဵတ်း။ ပႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ပုတ်း၊ ၽၼ်းတွၼ်ႈႁဵတ်းပုတ်း။ တႃႉ ပွတ်း မႃႉၽႅတ်း တၢမ်၊ ၸႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်း ၸုတ်ႇ၊ တၢမ်ၸုတ်ႇ။ လႃႉ တၢင်ႇ ၶတ်းၵႅၼ်ႇ လီ၊ တၢမ်ၸုတ်ႇလီ။ ဢေသႂ်ႇ တႃႉ ၸမ်ႈတႂ်ႈ တႄႉ၊ တၢမ်ၸုတ်ႇလီတႄႉ။ မႃႉ ၼႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ မၼ်း၊ ၼႃႉ ပွတ်း ၼႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၼၢၼ်း၊ မၼ်းၼၢၼ်း။ သႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ သုတ်း၊ မၼ်းၼၢၼ်းသုတ်း။ ၼႃႉ သႂ်ႇ ယၵ်း ၼႃႇ၊ မၼ်းၼၢၼ်းသုတ်းၼႃႇ။ ယႃႉ သႂ်ႇ ယၵ်း ယႃႇ၊ ဢေသႂ်ႇ ပႃႉ ပေ၊ ယႃႇပေ။ ပႃႉ ၼႃႉၽႅတ်း ပၼ်၊ ယႃႇပေပၼ်။ လႃႉ တိုတ်ႉတႃႉၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ လုတ်ႈ၊ ယႃႇပေပၼ်လုတ်ႈ။ လုၼ်ႈၽိုၼ်းမႆႉၵုတ်ႇ၊ ၽၼ်းတွၼ်ႈႁဵတ်းပုတ်း၊ တၢမ်ၸုတ်ႇလီတႄႉ၊ မၼ်းၼၢၼ်းသုတ်းၼႃႇ၊ ယႃႇပေပၼ်လုတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈၽိုၵ်းလူ တွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ သုတ်းယဝ်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈ။ တွၼ်ႈၵႂၢမ်းသွၼ်ၼႆႉ တွၼ်ႈထီႉ 12 ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။